Mai ta ake ku de buak. Mai ta ake. Kila? Iyo. De, nahu mai sodi amam, be amam? Wunga coha na sarae awa sori. Hah? Amam maksudna, be ku amam re? Ede taho de ni, wunga coha na sarae awa sori ka. Tiwara dou mura ndake ai. Mura labo kone ura kone pahanu. Mbuipu ondu ura ma kakila ai rano. Tipu wara dou ma londo dei rau, ka nggom doho mura lalo. Irae, anu, coha sarae. Ai, lete fare. Amam sodi nahu, be amam? Ede taho re ni, wunga coha na sarae awa sori. Oh, lao uru fare orimu. Ndake. Ngoa pa amam ka. Pea re de bua mai mbali di ufa kalo coha sarae awa sori ka. De ede taho re ni, wunga coha na sarae awa ka. Nuntu lete fare, coha sarae, na ma lawan wa'u. Irae, ben ka ita de.